Snăn anei čiăng mđung asăp mơ̆ng ti Thái Lan, tar ƀar, ti anôk črô lăn ala. Snăn jing anei jing Dak Lak News, čiăng hưn čah ƀiă kơ klei tŭ thâo tui hlue asăp Yuăn. Hruê hlăm mthă anei. Êlâo ih čiăng hruê ih mâo klei knap, klei tơl juă ngă sat sĭt, mdah ih hruê truh tinei, jing ih hruê hŏng klei sĭt, leh anăn msĕ si arăng pia anăn čih klei knap mñai. Đăm tui hlue ôh msĕ si Y Che Y Ban, Ama Săm. Ñu hruê anăn jing msĕ si thŭn, mlan 5 thŭn dua êbâo dua pluh tpăn. Truh anei ñu lŏ wĭt. Ñu ră dlê klei knap mñai. Amâo dôk ƀơ̆ng huă ôh. Ñu ră dlê lu mnơ̆ng mta. Klei anôk klei lĕ ŏng lĕ ƀuh kăm plư. Anăn klei arăng plư anăn pô mplư. Klei pô mplư ñu ƀu lĕ mơh. Klei anăn kâo čiăng thắc mắc kơ ayŏng adei, klei kơ čang hmăng, msĕ si Y Che Y Ban. Anăn ñu Y Che Y Ban Ama Săm. Ñu mrâo wĭt, ênuk Tết anăn mơh. Ñu ră dlê kơ knŭk kna Cộng sản Việt Nam, hruê tơl thă anei klei pô ŏng klei knap mñai, mnơ̆ng ƀơ̆ng huă ƀu mâo ôh, mnơ̆ng ngă mưn. Kơ pruê. Ti anôk drei hdĭp drei ngă mưn, ƀu mâo klei ngă mưn ôh. Ƀiădah hruê anei drei mâo dua mta. Tơdah drei hruê klei tơl juă sĭt, drei čih klei knap mñai, tui si hlăm Y Rôm 9 êlan 18 lĕ. Klei knap mñai mnŭk anei mđư ôh klei kŭk ah rô dei. Msĕ si kâo dlăng msĕ si Y Che Y Ban anei, Ama Săm anei. Ñu ngă bi rŭng hŏng ayŏng adei dôk ti jưh kđap ti anôk Thái Lan anei. Ñu hruê. Tơdah ñu mâo klei tơl juă sĭt ôh, đăm lŏ hruê ôh. Ti hlăm čar Thái Lan anei kơ ƀuh klei sewa jăm ƀơ̆ng arăng brei. Ƀiădah klei sang, prăk sang, prăk êa, prăk dih, drei mă bruă drei tla. Msĕ si drei mă bruă ƀơi anôk Bình Dương, Đồng Nai mơh ayŏng adei. Snăn ih đăm tŭ hlue ayŏng pô anei pô dih ôh. Hruê tơl thă anei arăng čem, hruê tơl thă anei arăng đru prăk sang, prăk ƀơ̆k ƀu mâo snăn ôh. Klei anăn ƀu đúng sự thật ôh. Tơdah arăng plư ih, ih lač anăn ñu. Lĕ pô plư ih. Ih lač anăn nôm na Yuăn pia, nôm na anăn ih hruê anei lĕ klei plư arăng, arăng plư lač, arăng dêč mdar. Ƀiădah klei plư anăn ƀu ƀuh klă sĭt ôh, klei anăn jing ƀu djŏ ôh ayŏng adei, ƀu djŏ sự thật ôh. Snăn dih ƀai hruê mơ̆ng anei mơ̆ng kâo tui hlue kâo hruê mơ̆ng anei mơ̆ng hruê 26, mlan 12 thŭn 2017 truh tinei pih, 5 thŭn êgao leh. Ƀiădah kâo ƀuh dôk tinei anăn. Klei knap mñai. Sĭt. Hŏng klei arăng pia anăn kđeh. Ƀiădah klei hơ̆k mơak hŏng tư tưởng Yuăn pia. Ih dôk ti knŭk kna Cộng sản Việt Nam ti klei tư tưởng, klei mĭn ih. Knŭk kna djăp hruê, ñu brei pô anei, pô dih, kơ ksiêm dlăng drei, Yuăn pia soi mói, Yuăn pia quấy rầy drei, để theo dõi mình, Yuăn pia đường đi nước bước drei, dŏ anăn hma, anăn dê, anăn klei anei lŏ dih. Ƀiădah jih jang bruă anăn drei ƀuh anăn. Klei anăn, hlăm tư tưởng Yuăn klei mĭn drei anăn dleh, knap. Ƀiădah hlăm tơl thă anăn klei tư tưởng drei samơ̆, ƀiădah hlăm tiă, klei arăng pia anăn, drei duah huă ƀơ̆ng. Prăk sang, prăk êa. Klei anăn đương nhiên, Yuăn pia. Dôk ti Việt Nam drei ăt mă bruă mơh, hruê tinei mă bruă mơh. Ƀiădah tinei mâo klei čang hmăng, arăng srăng mkra hdră, tui si klei drei dôk hdĭp ti krah, ti čar Việt Nam dih klei tơl juă ngă sat drei. Đăm mơ̆ ôh, asăp tui hlue asăp Yuăn. Drei mâo klei ngă sat sĭt ôh. Drei hruê tinei ƀiădah dôk hruê dua hruê arăng ba drei nao čar tal tlâo. Kâo dôk tinei 5 thŭn leh. Ka ƀuh ƀâo mnâo dôk čar tal tlâo ôh. Yuăn pia anăn 5 năm rồi. Chưa, pia anăn nếm mùi vị mà sang nước thứ ba. Snăn arăng mĭn anăn hruê tinei anăn êhĭn msĕ si ñu mâo chương trình ñu pia anăn, kơ klei chương trình ñu pia anăn bảo lãnh tư nhân. Snăn arăng mâo găp anei mâo găp dih, kâo kăn mâo mơh. Kâo ƀu mâo ƀâo mnâo pia tư nhân ôh kơ dih. Thŭn kâo anăn kâo dôk čang hmăng klei UN mkra. Leh kâo gĭr hŏng klei pia anăn dôk ti krah Việt Nam. Klei tơl juă sat sĭt kâo gĭr hruê tinei kâo gĭr. Leh hruê tinei ăt kâo đấu tranh mơh. Klei knŭk kna cộng sản ngă sat kơ drei sĭt nik. Đa đa, hruê mơ̆ng dih klei tơl juă ngă sat, mâo dua mta klei đăo, leh anăn klei mlam dê. Ih truh tinei dôk dăp hĕ, mâo sŏng dah ƀô̆ lă klei đấu tranh ôh, knŭk kna cộng sản ôh. Anăn drei čiăng lĕ drei nao čar tal tlâo, ênưih ôh, dleh nao čar tal tlâo. Klei hruê tinei anăn, tơdah klei tơl juă sĭt drei hruê. Arăng srăng giải quyết kơ drei. Arăng srăng mkra hdră kơ drei. Ƀiădah Yuăn lač anăn mười năm trồng cây, trăm năm trồng người. Msĕ si ênuk phŭn dô anăn drei ƀuh phung Israel đuĕ nao ti anôk kdơ̆ng tač tăm dŭm ƀuh 40 thŭn. Ƀiădah 40 thŭn. Pơ drei dôk tinei đa anăn 10 thŭn, đa, arăng dôk tinei. Ka ƀâo mâo mnâo ôh, klei ƀâo mnâo, klei nao čar tal tlâo ôh. Pơ drei anăn dua tlâo hruê mơ̆ asăp tui hlue asăp Yuăn ayŏng adei mơ̆ng anei mplư mơ̆ dah. Drei mâo knŏ Yuăn pia anăn mơ̆ng dih anăn mâo klei ngă sat anăn. Drei hruê anăn prăk luč Yuăn pia tiền mất tật mang. Leh hruê dôk tinei anăn mâo pia anăn lòng kiên trì yơh, leh David. Snăn David tăn tê leh leh, mâo mâo sĕ hua, mâo mâo ñăm ƀơ̆ng leh hưn dah anôk ayŏng adei dôk tơ anei ƀuh mă. Ih ngă snăn, ih ngă kơ klei ngă snăn sẽ gây sự nguy hiểm kơ ayŏng adei. Tơdah ih mâo sĭt ôh, klei ngă sĭt ôh jăk dôk mdei. Klei mdrŏng sah. Drei ăt ngă ti čar Việt Nam mâo mâo ôh, mâo ăt mâo mơh. Kơ djŏ tơrăm kăn ôh, drei msŏng sah. Drei hrei klei tơl juă, drei duah klei tăp mđơr. Snăn jih jang bruă anăn kơ ƀuh anăn sĕ si mâo mơh anôk kăm sĕ si đài BPSOS đăng đi, ăt djŏ mâo phần, mâo djŏ mâo phần ñu lĕ. Trong vòng tháng một ñu lĕ anăn, ka jih ôh mlan sa anăn mâo bĕ sa êtuh čô leh hriê tơ anei. Êtuh leh kâo anăn kâo ka ƀuh ôh, sa êtuh čô. Ƀiădah tin đồn hay là sự thật kâo ka thâo kral ôh. Ƀiădah ñu lĕ bi mâo sự kiện xảy ra ôh, kơ ƀuôn sang drei, ƀiădah hriê êtuh čô. Mâo mơh anôk drei ƀuh, drei lĕ tăn djŏ, mâo mơh anôk djŏ, si anôk djŏ. Ƀuh thành phố, ƀuh huyện. Ñu ƀuh kơ anôk arăng klei kdŏ ngă sat, ƀiădah vùng sâu vùng xa, snăn ngă. Ñu ƀuh mơh, ñu ƀuh ôh, hoàn toàn ƀuh ôh. Năng klei anăn drei, kâo kñăm mă drei. Tơdah arăng ngă sat sĭt, drei mâo klei gĭr. Tui si ñu čih hlăm Y-Luk kdrêč dua păn êlan 62 snăn ñu čih. Hlei pô djă wăng kai ngir wĭt tlôn ƀu năng ƀuôn ala mtao Aê Diê ôh, drei ngir wĭt tlôn msĕ si drei ƀuh anăn Lôt, leh anăn mô̆ Lôt snăn ngă. Ñu đuĕ ti anôk kôl sô, anăn ƀai Sôdôm Gômôrơ, ñu ngir wĭt tlôn jing kơ tâo hra. Snăn, drei đuĕ hriê tơ Thái anei drei gĭr, tơdah klei ktư̆ juă sĭt. Êma thŭn tŭ, năm thŭn tŭ, kjuh thŭn tŭ, drei gĭr. Leh klei gĭr anăn snăn ngă, arăng srăng krah dak kơ drei. Anei dlăng wĭt, wĭt ti knŭk kna cộng sản drei anăn khăp jih drei čiêm. Drei čiêm kđeh hlăm ƀăng êgei êmông. Nă, tơ drei, jih drei pô đuč. Knŭk kna cộng sản ñu blŭ ñu lač ru drei brei braih mkăč. Ñu brei, ru drei klei anei klei dih, ƀiădah klei ñu blŭ đuč, ƀiădah hlăm ai tiê klei mĭn ñu dih drei mâo thâo. Ñu srăng ƀơ̆ng jih drei hlăm ƀăng kăč. Nao dŏ yuôn pia. Ƀăng êa drao gun, ƀăng dŏ anei klei dih. Msĕ si Ama Săm, Y Che, Y Ban anăn. Ñu nao tăng khua braih. Ñu čiêm mdei mơ̆ng hruê anei truh hruê mdei mduôn ñu čiêm mdei mŭt dei ôh. Ñu mplư dei đuč. Ñu wĭ dei anăn kơ klei dei anăn hưn dei anôk quốc tế, kơ klei ñu ngă sat anak Đêga dei. Dei ƀuh ƀiă lu dei ñu mă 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 dei dei. Ƀiă lu ñu ngă sat anak dei. Anăn dei hriê dei hriê đăm wĭt tlôn lŏ ôh. Čiu klei knap mñai. Hlăm dŭm hră ai dei anăn klei knap mñai nuk nem đưr ôh klei kŭk ang dei. Anăn dei anăn msĕ si anăn ngir wĭt tlôn anăn dei mâo năng ôh. Tơdah ih wĭt tlôn tơdah anak Đêga dei mâo lăn čar dei. Arăng pia anăn ih ƀu mâo klei mưn ôh. Hlăm dŭm hră Aê Diê ñu lač snei. Hlei pô mă bruă srăng mâo klei mưn. Hlei pô đăo srăng mâo klei bi mtlaih. Jih jang bruă anăn kâo dlăng ayŏng adei ngă anăn. Djŏ. Mâo djŏ ôh anăn. Ayŏng adei mĭn yơh, ƀuh yơh. Kâo mĭn chắc chắn ƀu djŏ ôh ayŏng adei ngă. Klei hành động, hành động yuôn pia ƀu djŏ ôh, ƀu djŏ ta hành động, klei hành động anăn jing. Klei anăn ih hriê tơ anei leh wĭt. Ih tiết lộ tất cả yuôn pia anăn, anôk địa điểm, ayŏng adei dôk. Leh, ih tiết lộ tất cả ya bruă ayŏng adei ngă. Ih pô jing kơ pia anăn tiếp nối. Ayŏng pia anăn kngan hŏng knŭk kna cộng sản Việt Nam. Hruê anăn, hruê dei tơdah Đêga mâo lăn čar anăn, chắc chắn dak Đêga srăng phat kđi êlâo. Jing ih pô mă kngan wĭt hŏng knŭk kna cộng sản, hưn dah ti čang klei pơjing ƀuôn dei dôk tơkrah. Dah klei lăn anei, klei bruă liêt bruă prŏng, dôk tơ anei tơ dih. Ya, arăng thâo jih, ƀing knŭk kna cộng sản dôk. Ih wĭt, ih lač ư̆ pa, brei arăng tha tơ anei. Brei arăng prăk êa yơh, pơk sang arăng asrăng tê tuah. Mâo mơh anôk păn phong u, mâo mơh anôk păn phong ru. Tơdah ih klei ih ktư̆ juă sĭt nik. Ih dưi khả năng yuôn pia, ih dưi čiu klei knap mñai, ih hriê. Tơdah ih čiu ti klei knap mñai ôh, jăk hĭn ih dôk ti čar Việt Nam ih đăm hriê ôh. Hriê mlŏh rŭng ayŏng adei, hriê mlŏh anăn ih hưn dah ti čang bruă ayŏng adei ngă. Ih hưn dah kơ klei ayŏng adei dôk tơ anei dôk tơ dih. Yuôn pia nguy hiểm ayŏng adei. Leh anăn ih lač arăng mplư ih. Ih lač anăn ñu, leh anăn ñu mplư ñu. Ti hruê ñu ih, ñu pia, ñu gọi điện thoại kơ ih, ñu blŭ mbĭt ih. Hlei pô ñu, ti anôk ñu dôk. Snăn kơ anei ih lač tơ ayŏng adei mplư. Ih ƀuh mă. Msĕ si một con sâu bỏ rầu kơ yuôn pia ảnh hưởng tất cả. Jih jang phung tị nạn anei, jing yuôn pia anăn, arăng pia anăn. Jing oan mơh. Nă, msĕ si anăn arăng mplư. Arăng lač hmei mplư. Snăn ih mŭt anôk klei hiểu lầm snei. Hmei blŭ hlăm klei YouTube anei, hmei blŭ čiăng brei hưn dah. Kơ klei arăng krah dak kơ anak Đêga dei ti anăp anăn msĕ si mlan dua anei. Washington nao ti Washington DC lu kơ pul, Y-Nhŭk anei, Y-Glưn anei, mdăng Y-Khua Mčăm anei, lu mpô nao. Arăng nao tố cáo, phung knŭk kna cộng sản Việt Nam, ngă sat anak Đêga dei. Arăng srăng krah kđi. Djŏ msĕ si čăt Đêga dei ôh, lu anôk čar. Ƀiădah klei anăn, msĕ si ti anăp anei arăng msĕ mâo čih pia, arăng mâo anôk kơ pia anăn bảo lãnh tư nhân. Ih mâo djuê ana, leh anăn ih mâo hriê mâo dih, ih mâo klei ktư̆ juă ngă sat sĭt kơ. Leh anăn ih dôk tơ anei nă, phải nă, yuôn pia anăn mơ̆ng tlâo thŭn bi dlông kơ, mă dah kjuh thŭn. Ih mrâo hriê mrê mdih mơh, ih lač tăn kâo anei tăn nao tar tlâo. Chưa mùi vị kâo ka ôh, mâo mùi vị ôh, dôk êma thŭn leh, ka ôh, đa arăng dôk 10 thŭn leh, kjuh thŭn leh, ka ƀu mâo hing leh, nao tar tlâo ôh. Ih nao ôh nao tar tlâo. Anăn ayŏng adei mĭn klă, ih dưi čiu knap mñai, tơdah hriê mô̆ anak, ih mô̆ anak, ih čiu knap mñai mơh. Tơdah ih mâo čiu klei knap mñai ôh anăn jing dleh kơ ih pô, ih hriê tơdah lĕ ih wĭt, msĕ si ih anăn, ih nao wĭt ti ƀuôn anăn ti sang, ih sĭ ih pô, ih nao ti ƀăng kê êmông, ih nao ti ƀăng êmông, ih nao ƀăng kê êmông. Klei anăn mâo hdĭp, mâo dôk, mâo ñu bi tồn tại ôh, klei hdĭp srăng mâo klei knap ti pô hĭn. Snăn ayŏng adei. Anăn klei mtă anei jing kâo, kâo klei pap mă jih jang ayŏng adei dih. Jih jang klei anăn kâo čiăng brei ayŏng adei jăk. Tơdah dưi hriê, hriê, čiu knap, tơdah dưi hriê ôh jăk dôk, dôk mtam ti ƀuôn. Đăm lŏ hriê ôh msĕ si kâo, Y Che, Y Ban, Ama Săm, ngă snăn mâo jăk ôh. Snăn kâo mni kơ tơ.